Armido, varda che te ga da tore el pan. E anca le scarpe de la zia Adelina. Eh, le scarpe. Scrìvate che dopo ti te desmenteghi. Fai questo, fai quello. Ma astu sentio? Ma va in figa de to mare! Cosa xe? Oh, fioi, ma ghe l'avèu co mi? No, scusa, cugin, no ghe l'avevo co ti. Ogi sentio ben? Mi go sentio ben. E anca qua à sentio tuti quanti cosa che ti m'à dito. Sì, go sentio. Dai, che... Speta che me doso. Eh, scusa. Copemolo. Ma veramente, ghe l'avevo co quela spacaovi de me mugere. No, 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 go sentio ben, no sta miga tome par el culo, mi te cavo via la testa deso. Eh, no, fermo un ben. Ma che fermo un ben? Ma sto qua, ma da dove ta sto partio, insemenio? Varda ben, ghe l'avevo co quela insemenia. E varda che dopo el Johnny xe mio cugin. A mi no me interesa gnente, ti te ne ciapi tante, ma tante, finché no ò pi brasi. Oh, fioi, deso lo ciapemo in mezo. Sì, sì. Speta. Oh, cosa xe, ò da fare? Eco qua. Dai, su, comincia ti. Va ben, stronso. Stronso? Sì. A mi stronso? Vedemo se te ga tanta vogia de fare el galeto co questa. Cosa fastu? Me dastu na petenà? Che fora che xe. Dio, mo farà. Mama mia, che paura col fon. Oh, fioi, me cago adoso. Sto qua me copa col fon. Oh, varda. Scampa via. Coremoghe drio. Scampa via, andemo. Coremoghe drio. Cosa te go dito? Via!